Внимание! Марш! Счастливого пути! Старт сетӧм и вермасьӧм пондӧтчис. Соревнуйтчисӧ ӧтамӧд коласын медодз учӧт челядь. Орччӧн ныкӧтжӧ котӧртісӧ ай-маммез. Трасса вылын том спортсменнэзлӧн медбур отсасиссез. Соревнованнёэз вылӧ вӧлісӧ локтӧмась не ӧтік сё участник. Сэтшӧм традицияӧн уж лоис, что «Лыжня России» нима вермасьӧммез уна регионнэзын ӧктӧны уна отирӧс. С 2005 года в городе Кудымкаре у нас проводится этап всероссийской массовой лыжной гонки «Лыжня России» в городе Кудымкаре. Ну, для города, я считаю, это и вообще для России это достаточно значимый лыжный праздник. Приходят горожане, приходят все любители спорта, участвуют в нашем спортивном празднике. Лыжниккез котӧртісӧ группаэз сьӧрті. Ны понда вӧлі лӧсьӧтӧма сизим забег. Быд возрастнӧй категориялӧн аслас дистанция. Мы разделили, начиная от дошкольников, младшее звено и кончая ветеранами. Не может не радовать, что участвуют самые маленькие наши лыжники, да? Да, это очень приятно. И специально для них специальные забеги и индивидуальное награждение именно для наших детсадовцев. Быдыслӧ трасса дӧнзис ас мознӧн. Уна и усялісӧ, но бӧр джын туй вылісь некин эз берт. Кӧть ӧтӧрын вӧлі и кӧдзыт, и тӧла, вермасьӧммез быдӧнныслӧ гленитчисӧ. Эд ны кежӧ нія быдӧнныс лӧсьӧтчисӧ. Готовился хорошо, пробежал 500 метров. Прибежал четвёртым, но не расстраиваюсь, всё равно было очень хорошо. В следующий раз постараюсь и ещё лучше пробегу. А вот Лиза победасӧ соперниккезлісь мырддьыны вермис. Соревнованнёэз кежӧ нылочка лӧсьӧтчис бура. Результат эталӧ — босьтӧм медодзза места. Второе место, тёзка её, Попова Анастасия, гость из Кочева. И победительницей стала у нас представительница школы номер 8 Сысолетина Лиза. Поприветствовали! Фото с организаторами соревнований. Достойнӧя котӧртӧм оз вермы не радуйтны матісь отирӧс. Вермиссезлӧн победаэзлӧ радуйтчисӧ быдӧнныс. Мне понравилось бежать, замёрзла чуть-чуть. Тяжело было? Да. Я очень рада, что заняла первое место. Медунасӧ эна соревнованнёэз вылын лыжниккез котӧртісӧ 5 километра. Быдӧс победителлезлӧ дӧнзисӧ медаллез, кубоккез и дипломмез. Сідзжӧ соревнованнёэзлӧн участниккезлӧ козьналісӧ вымпеллез. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.